Check! Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii kina wiya, aanish naa giinwaa? Mii go naa sa pane nishin kina gegoo. Nahaaw, gii-dbaajmaaban ntam makwa, kina wiijkiwenyan gii-wiikmaad wii-bi-wiisninid. Mii dash maaba mekwendang. Zhaazhi go ngo-bboon gii-ni-aawan. Mii dash gii-maa odi bi-yaad megwe-mtigwaaki. Gii-bi-boonii iidig odi. Mii sh iidig maaba enendang, maaba jijaak. Geniin ndaa-gii-wiikonge, nendam giiwenh maaba. Ndaa-gii-shamaag, geniin ndaa-gii-shange. Ndaa-gii-shamaag niijkiwenyig maampii, kina go wiya endaad megwe-mtigwaaki, nendam giiwenh maaba. Ahaaw, nga-zhichge go, nendam giiwenh. Mii maaba giizhaaknendam go maaba wii-zhichged gewii iidig naasaab gaa-zhichgepane makwa. Nahaaw, nda-maajtaa sa, nendam giiwenh. Bineshiinsag nga-ndamaag. Bineshiinsag, bi-zhaak. Mii giiwenh gii-bi-ombizwaad odi bineshiinsag. Wenesh waa-yaaman, gaaza giiwenh maaba, maaba jijaak. Mii sa giiwenh gii-wiindamawaad iidig. Tebuk gdaa-gii-baswe ajib. Kina niijkiwenyig maampii megwe-mtigwaaki eyaajig, gdaa-gii-bi-wiikmaag giinwaa maampii. Nwii-shange, kida giiwenh maaba jijaak. Mii dash iidig enaad nen awita. Ngo-name-giizhgak da-bi-dgoshnoog maampii endaayaan, kida giiwenh maaba. Mii wi pii. Nahaaw, kidoog giiwenh bineshiinsag. Mii sa odi maajiibzowaad iidig, kina gii-maajiibzowag. Mii sa odi maaba wii-maajii-zhiitaad. Aabdek wii-zhiitaa. Aabdek wii-mnozekwe. Mii sa odi gii-baa odi ziibiing odi gaa-zhaad. Mii odi gii-giigoonked. Mii giiwenh odi iidig, znagan wanda. Mii gii-debnaad bezhig giigoonyan. Odi sa naabidood odi. Mii giiwenh miinwaa bezhig gii-debnaad nen giigoonyan. Mii odi gii-naabidisaad. Mii giiwenh go miinwaa bezhig. Oshme go zhiwe gii-debnaad iidig nen giigoonyan. Mii sa, mii go naa wi mnik, nendam giiwenh. Mii go ji-debseg. Mii sh giiwenh miinwaa iidig gii-baa-de'minked. Miinan, kido go iidig. Ode'minan, miinan, mskominan. Gewii iidig odi gii-baa-naadid nen. Nooj gegoo wii-zhitood maaba. Nboob ge wii-zhitood, mii odi gii-naadid iidig mndaamnan. Mndaamnaaboo wii-zhitood. Kina gegoo naasaab makwa gaa-zhichged, mii gewii maaba ezhichged. Maampii gchi-doopwin odi gaa-tood. Kina zhiwe wiijkiwenyan wii-bi-zhaad. Mii go kina weweni gii-ni-zhisdood iidig. Mii sh giiwenh maaba enendang. Gaawii nii-nendziin gegoo. Gaawii, naasaab makwa gaa-zhichged, nendam giiwenh maaba. Kina go weweni nga-zhichge, nendam giiwenh maaba jijaak. Ahaaw, mii sa odi gaa-mi-giizhiitaad. Wewiib. Mii go zhaazhi ngo-name-giizhgad aawan. Mii giiwenh gii-bi-maajii-dgoshnowaad. Yaa, wii ntam gii-bi-zaagewe odi megwe-mtigwaaki maaba mooz. Mooz giiwenh gii-bi-zaagewe. Aanii, kida giiwenh. Aanii jijaak. Oo aanii, kida. Ahaaw, bi-biindigen. Bi-nmadbin gegii odi, odi nikeyaa. Gdaa-o-nmadab, wdinaan giiwenh. Ahaaw, kida giiwenh maaba. Mii sa odi gii-ni-zhaad iidig, gii-o-nmadbid odi. Yaa, geget go ma'iingan giiwenh bi-dgoshin. Yaa, ma'iingan giiwenh bi-nda-wiisni. Aapji giiwenh bkade. Aanii, niijkiwenh, kida giiwenh maaba, maaba jijaak. Mii giiwenh ma'iingan. Ahaaw, aapiish naa geniin ji-nmadbiyaanh, kida giiwenh. Oo, odi o-nmadbin, gaaza giiwenh. Mii sa odi maaba odi nikeyaa gii-ni-zhaad iidig ma'iingan. Ahaaw, mii giiwenh go miinwaa gii-bi-dgoshin waagosh, waagosh dash gii-bi-dgoshin. Mii giiwenh go gewii maaba bimskogaadese. Gii-bi-bgomgaadese. Aanii, kida giiwenh, chi-miigwech gii-wiikmiyin gegii, kida giiwenh. Ahaaw, miigwech gii-bi-zhaayin. Ahaaw, gegii odi o-nmadbin, gaaza giiwenh maaba. Mii sa odi maaba odi nikeyaa gii-ni-zhaad iidig. Odi wiijkiwenyan waagoshan gii-wiidbamaad, naksha ma'iinganan gii-wiidbamaad waagosh. Ahaaw, mii giiwenh miinwaa amik gii-bi-biindgeyooded iidig odi. Mii go gewii maaba gaa-gaazad, chi-miigwech gii-bi-zhaayin, amik, gaaza giiwenh. Aa, aapji go naa ngichi-nendam gii-wiikmiyin, wdinaan giiwenh nanda naa jijaakoon. Ahaaw, mii sa giiwenh maaba odi nikeyaa gii-ni-nigaadesed iidig odi, gii-o-nmadbid odi. Mii dash giiwenh miinwaa wiiji-bineshiinyan maaba gii-bi-dgoshninid, maang. Maang giiwenh gii-bi-zhaa. Mii giiwenh gewii ekidod, Oo, nbakde go geniin, kida giiwenh. Aa, biindigen. Maampii gegii bi-zhaan, gaaza giiwenh maaba. Maang. Oodi ge o-nmadbin nikeyaa, gaaza ge. Mii sa iidig gii-ni-zhaa maaba maang. Gii-bi-zhaa ge makwa. Maa wiijkiwen makwan. Taahaa, mii ge maaba kop chukuna maaba ndida. Oo aanii, kida ge maaba, gii-bi-wiindmaa, wiikmiyin maanpii wii-bi-wiisniyaan, kida ge. Oo, geget, kida ge maaba. Ahaa, jiichaak. Gaa gdaa-nenmisnoon, dinaan ge. Ahaa, kida sa maaba makwa, miigwech gii-wiikmiyin, gaaza ge maaba jiichaak. Mii sa iidig gii-wiindmaagaaza, oodi o-nmadbin ge, ga-wiidbamaag wiijkiwenyig. Kida ge maaba jiichaak. Mii sa iidig maaba oodi gii-ni-zhaad iidig maaba makwa. Taahaa, mii ge miinwaa gii-bi-zhaa ge gnebig, gii-bi-zhaa ge oodi. Gii-bi-zhaa ge oodi gnebig. Mii ge oodi gii-bi-zhaad. Tsss, kida ge. Ngii-bi-dgoshin, kida ge maaba. Aa, zaam ngichi-nendam gii-bi-zhaayin ge. Ahaa, oodi ge o-nmadbin, gii-tedgo ge, gii shindamei guen mtigwaaki, gaaza ge maaba gnebig. Mii sa ge oodi gii-ni-noodet maaba. Gii-o-nmadbid oodi. Nahaa, kida ge maaba. Zhaazhi kina wiya gii-bi-dgoshin. Aabdeg ga-ni-namaami, kida ge maaba jiichaak. Mii sa iidig oodi gii-naaniibwid iidig. Niigaan oodi. Mii sa ge maaba gii-maajii-namaad. Kina ge wiya oodi zginkendi sa nikeyaa. Mii sa ge maaba iidig jiichaak gii-maajii-namaad. Aa Gzhe-mnidoo. Miigwech gii-bgidnamwiyin. Miigwech gii-bgidnaman kina miijim. Iw miijim, aapji naa gchi-namaa maaba jiichaak. Aa miigwech gdigoo Gzhe-mnidoo, miigwech, miigwech, miigwech. Mii sa ge ii-shkwaa-namaad. Ahaa, wiisnidaa, dinaan ge niwi wiijkiwen. Mii sa iidig gonda kina wesiinyag gaa-bi-zhaajig zhiwi ii-maajii-wiisniwaad, mii ge maaba iidig wiin aabdeg iidig wiisni sii go ge maaba, wiidoopmaan niwi wiijkiwen. Wiisnik magad dash. Towaa! Mii ge wiya maaba ii-debtawaad jiichaak, wiya ii-debtawaad. Aapiish naa maanda mide? kida ge wiya. Gii-wnendam ge maaba. Gaawiin geniin sii naa naasaab wii-zhiwebziyaan maaba gaa-zhiwebzid. Nashke dash, kida ge maaba, nendam sa go naa. Haa bekaa, wiiba go, wiiba go nga-naadin. Nga-naadin, wiiba go nga-naadin, dinaan ge. Mii sa ii-maajiiptood iidig nangans. Mii sa oodi gojiing. Maaba dash, gaa yaanwi gii-wnendziin wi. Gii-boodwe oodi maaba gojiing. Maaba yaa, jiichaak. Zhiwi oodi ge. Mii iidig maaba oodi gii-o-niimid ge. Naasaab makwa. Doo-ngamwin. Naasaab ezhi-niimid makwa. Gaa-zhi-waamjiged, mii maaba ezhchiged. Taa, mii sa naa oodi ge gii-naaniimid maaba. Howaa, howaa. Howaa, howiiye, howiiye, howaa, howaa. Eshkam shkodeng oodi maaba besha. Shkodeng oodi, jiigi zhizideni maaba. Gaa gegoo ge go mide bi-zaagjisesnoon, bi-zaagjiskaasnoni. Eshkam ge go oodi maaba besha dinnaan niwi zidan. Be-besha. Taa, mii miinwaa maaba oodi besha. Hoo, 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 hoo. Niimi sa ge maaba. Mii dash iidig maaba oodi zaam besha oodi zhizideni. Aa, mii sa iidig jaagzideza. Aate, wewiib jiigbiig oodi gii-patoo. Naagaj dash waabmigaaza maaba jiichaak. Oodi mii zhiwi naaniibwid oodi nbiing. Maanda dash ge bezhig maanda mbinigaade. Naaniibwi. Naaniibwi. Naa gwindoon memeshkwad. Zaam gii-jaagzideza. Mii maaba gaa-zhiwebzigbane jiichaak. Niinwin dash ngii-wiindmaagoomi. Gegiin wii-zhi-bmaadziyin, ngii-wiindmaagoomi. Giinwe gdoo-ngamwinaa, gdaa-ngamnaa ngamwin. Doo-ngamwin. Maaba gii-yaan doo-ngamwin ge. Makwa ge gii-yaan doo-ngamwin. Gaa maaba gii-dbendziin wi. Mii dash wi e-wiindmaagooying. Giinwe debendmang ngamwin. Aabdeg gwii-ngamnaa. Ga-dimnegon giishpin zhichgeyin wi. Mii dash maaba gaa-zhiwebzigbane wi. Aa miigwech. Chi-miigwech aspekte. Miinwaa iškanda. Miinwaa gii-naadmaagwan Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg. Nandan mzinaateschigaansan ezhitoowaad. Miigwech gdigoo.